Комиын восьтісны «Непараднӧй Сыктывкар. Трёхозёрка» туристъяслы выль ветланін. Медводдзаӧн сэтчӧ пырӧдчисны нин 70 морт. Найӧ окотитӧны тӧдмасьны юркар бердса инъяскӧд. Котыртысьыс — «Водзмӧстчысь Сыктывкар» абу коммерческӧй котыр. Сылы вичмис культураӧн вӧзйӧмъяс фондлӧн президентскӧй грант. Трёхозёркаса олысьяскӧд мӧвпыштісны куим ветланін, ставнас тайӧ 16 километра. Сувтӧдісны юӧръяса пӧвъяс, дасьтісны аудиогид, мый лыддис Виктор Савин нима драма театрын ворсысь. Ӧні быд окотитысь вермас асшӧра ветлыны Трёхозёркатӧ подӧн да велосипедӧн. Трёхозёркалань матыстчӧ неыджыд теплоход. Тайӧ туристъяслӧн медводдза группа воис. Маршрут йылысь тӧдмалӧмаӧсь социальнӧй везйысь, а пансьӧ туйыс пристаньсянь. 41-ӧд воӧн татчӧ вӧлі вайлӧны ссыльнӧй немецъясӧс, кодъяс уджалісны лесосплавын. Тані ӧнӧдз на эмӧсь землянкаяслӧн колясъяс, кӧні олісны мыждӧмаяс. Мы когда не знали эту историю, мы просто здесь ходили. Ми некор эг и тӧдлы та йылысь водзын. Ветлім орччӧн, аддзылім и гӧпъяс, и пу колясъяс. А вӧлӧм со мый тані, и чайта, нӧшта унатор на тӧдмалам водзӧ. Тані со сулалӧма шпалозавод, война дырйи уджалӧма сутки чӧж, абу и сувтлӧма производствоыс. А сыкӧд орччӧн быдмылӧма Шанхай. Тадзи шулӧмаӧсь мыждӧмаяслысь оланінъяс, мый кыпӧдлӧмаӧсь пилипысь да дӧска колясъясысь. Шанхайысь талун нинӧм нин эз коль. Сӧмын сулалӧ нималана мойдысь Соломония Пылаевалӧн керка. Тані сійӧс нимтӧны Шанхайскӧйӧн. Аудиогид отсӧгӧн позьӧ кывны гижысьлысь гӧлӧс. Сидит дед у окна и говорит: «Бабка, бабка, хоть бы что-то вкусненькое нам спекла, а то шаньги да колобочки печёшь. Да придумай что-нибудь повкуснее». А тані сулаліс медся нималана барак, 72 номера. Тані вӧлі столовӧй, кинотеатр да гӧрд пельӧс, кытчӧ чукӧртчылісны йӧктыны том йӧз. К сожалению, барак этот просуществовал совсем недолго. В 51-м году он сгорел. Баракыс дыр эз сулав, сотчис 51-ӧд воӧн. Сы местаӧ стрӧитісны пуысь мастерскӧйяс, а сэсся кирпичысь жыръяс. Со эм на налӧн колясъяс. Трёхозёрка йылысь уна гижліс Борис Бедный. Фронтовик, вӧвлӧм военнопленнӧй, уджаліс тані ӧти во, 46-ӧдсянь 47-ӧд воӧдз, инженерӧн. Тані сылӧн и чужис нималана «Девчата» фильмлӧн сценарий. Следующий. Тебе борща побольше, Илюша? Как положено. И работники столовой вспоминают, кстати. Они же не знали, что Борис Бедный — это писатель будущий. Эм столовӧйын уджалысьяслӧн казьтылӧмъяс. Найӧ абу и тӧдлӧмаӧсь, мый Борис Бедный — тайӧ гижысь. Сӧмын кор петіс «Девчата» фильм, сэки и тӧдмалісны. Чайтӧмаӧсь, мый Бедный — тайӧ абу ов, а прӧста нимтӧны тадзи, мый вывті вӧсни да жеб мужичӧйыс. Уналы Трёхозёркалӧн историяыс лоас дзик выльторйӧн. Вӧлӧм тані и юсьяслӧн ты эм, французъяслӧн шойна, кӧні дзебӧмаӧсь пленнӧй французъяс, кодъясӧс ыстылісны Усть-Сысольскӧ 1812-ӧд вося война бӧрын. И нӧшта унатор, мый миянысь некод эз и тӧдлы. Та мында гусятор видзӧ ас йывсьыс Трёхозёрка. Татьяна Супряткина, Елена Красильникова, «Юрган» телеканал.